Immanuel, Yesu Krito ke pisi la khet hanghang a kepek. Lokhel nang ke Baibel kenang sokhe, nilok mui sa, Luk la yuk sa, lunglen pai 2, lunglek cha pai 8 kenang kulte. Hat somoi cha luduleng athon ne kho, oi im sa khel kheka, oi nip cha abang khomnup len huide. Boi Yesu Krito luduleng athon ne khoa, hon nat cha khel, ane nupo, sampho ma kiong ti khel, along ho krong khel ha, thasa ni pyo hit. Yesu Krito luduleng athon sa khomnup ni, pulong beng Christmas, ala klo beng Borodin ting initak. Oi kong hyo beng nang ke nitak nang khomnup len ting. Bakho cha Yesu Krito luduleng athon sa khomnup ni, khomnup len ting ya nitak sam. Olo ni khomnup ni, ong ho nip khel thoka asau sai. Oi hui hia, khomnup khel kheni otoi sau ting hia, hanghang khomnup ni titi ade. Ni khomnup lenang, Yesu Krito luduleng athon sa, oi kong ni khomnup ni khomnup len ting initak. Abang khomnup yang, horadat Aiza ke kok nang, Juda jap sa khela, ko boila tak. Oi hi, boila nang ni ani mat la epekai, sokhel, ngok ngu muto cho hat, pung wan moi bela che, poto cho mu ye, olo ani ming Immanuel, nang kieng tu ko boi ting ini su ye. Ni luduleng abang krong len, iming tong krong anathon ne. Yesu luduleng athon sa hui. Hat ke kheu ha ko boila hon pre kenang horadat khela ho peka. Mong aha soka. Yesu luduleng athon song tu horadat Aiza la aho sa kheu khel ihi so a athon ne. Yohan la yok sa. Oi